Apóstol Pablo la sts'ibabey scarta te hebreoetik, te ja' te judíoetik te k'ax swokolik ta uts'inel yu'un te la sch'uunik te Kajwaltik Cristo Jesús. Ja' yu'un te Pablo, te apóstol Pablo, la sts'ibay te cartae para que yu'un ma me xcha' sujt ta spatik te mach'a sch'uunejikix te Kajwaltik, te ja' te hebreoetik, te ja' jun grupo judíoetik te k'axix swokolik ta uts'inel, te manchuk me sujtix ta spatik. Hebreos 10:32 ya yal te ya: Pero na'aik me te bin k'ot ta atojolik ta najil to, te k'alal ochemexix ta sakal k'inal a, te kuch awu'unik ja' awokol ta tsaltanba, xchi te Pabloe. Pero traed a la memoria los días pasados, en los cuales, después de haber sido iluminados, sostuvisteis un fuerte y doloroso combate. Ja' abi te mero k'ax swokolik ta uts'inel yu'un te la sch'uunik ta lek te Kajwaltike. Ja' yu'un ma me sujtex ta apatik, xchi te apóstol Pablo. Pero te apóstol Pablo como ja' jun winik te mero ay snopojibal yu'un, nojpem ta lek ta nop jun, ja' smaestro te Gamaliel sbiil te smaestro, te mero respetado te maestroe, como k'ax bayel sp'ijil. Ja' yu'un ja' la ja' smaestro te apóstol Pablo. Ja' yu'un te Pablo la yaltik xan bin ut'il ay te mach'atik namey te la sch'uunik Kajwaltik te maba sujt ta spatik, sino que la sch'uunik ta lek te sk'op te Diose. Ja' yu'un ta banti Hebreos 11 la sta ta jalel te bin ut'il ay te Abel, bin ut'il ay te Enoc. Ta banti versículo 7: Ta scuenta sch'uunel yo'tan te Noé, k'alal jalbot yu'un Dios sk'oblal bintik mato chikanuk ta ilel, jun yo'tan la spas te barco te banti kol sok te mach'atik ay yu'une. Ta scuenta sch'uunel yo'tan la yalbe smul te ta balumilal, sok ja' a'bot yich' te stojil o'tanil te ya xtal ta scuenta sch'uunel o'tanil, xchi te sk'op Dios ta banti Hebreos 11:7. Te Noé mayuk yiloj te ja'ale. Ay ya yalik te mato ayuk a te Noé, te mato ayuk te tal te pulemal o te diluvio. Mayuk yak'oj ja'al ta balumilal. Ja'nax laj ta scuenta sjab lum ya xkol te ja'maletike. Jich chapal yu'un Kajwaltik. Sok te Noé maba ay ta ti' mar, sino que ay ta jochol takin k'inal, y tey jalbot a te spas te jun muk'ul barcoe. Bin ut'il ay a. Aunque mayuk yiloj te pulemal, mayuk yiloj te tulan ja'al te Noé, pero la sch'uun spasel te barcoe, aunque mayuk yiloj bin ut'il ay. Hermanos, amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel ja' e mensaje ini. Te sch'uunel ko'tantike tiene que ya xchiknaj ta ilel. Chikan biluk ay, chikan biluk bit'il ayat, tiene que ya xchiknaj, ya syuk' sba te sch'uunel awo'tane, aunque ma xana'be scuentail bin ya xk'ot ta pasel ta patil bael. Te Noé jalbot: Pasa ini, xchi sk'oblal. Jichuk, Kajwal. Maba la yal: ¿Bin yu'un, Kajwal? Maba xchi. Bayel te jo'otike, te ja'at euke, bayel vuelta ka wal: ¿Bin yu'un ja' ini, Kajwal? Siempre jich ya sjok'oyik te hermanotike. Ma jna' bin yu'un te Kajwaltik jich ya spasbone, xchi laj te hermanotike. ¿Bin yu'un a, Kajwal? Ja' ini ja' te ma mero jch'uuneluk o mayuk sch'uunel yo'tan te mach'a jich ya yale. Ja' te jo'otik te jch'uunej te Kajwaltike maba ya jojk'oytik: ¿Bin yu'un, Kajwal? Maba xchiotik. Chikan bin ut'il ya xtal, ya kaltik: Kajwal, ja' ana'oj bin yu'un. Como ana'oj bin yu'un y k'uxon ta awo'tan, tik'on a Kajwal te ja'at ana' bin yu'un te jich ta k'oel ta pasele. Jichuk nix, Kajwal. Ja' ini ja' fe, sch'uunel o'tanil, xchi sk'oblal abi. Aunque mayuk condición, aunque mayuk banti lek te bin ta k'oel ta pasele, ya sk'an ya jch'uunbetik smandar te Kajwaltike. Teme ya xbootik ta yilel xan te sk'op Dios ta banti Génesis, bin ut'il ay te bit'il mero k'ot ta pasel te skuxlejal te Noé, ya xju' ya kiltik ta banti Génesis, te ts'ibabil jilel a, te bit'il k'ot ta pasel te tal te pulemal o te diluvio. Ta banti Génesis capítulo 6, Ya yal ini ta banti versículo 5: La yil te Jehová te bayel bintik chopol yak spasbelik, te ayin yal snich'nabik, ja'ik te mach'atik ich'bilik ta muk' te pujk'em sk'oplal ta namey. La yil te Jehová te bayel bintik chopol yak spasbelik te mach'atik ayik ta balumilal. Sok te spisil ora ma lekuk te bintik ya snoptiklanik ta yo'tanik. La yil te Diose ma ba lek ya'tel te ants winiketike. Pero te Noé la sch'uun te mandar, aunque bayel ta jtul te mach'atik ma ba lek yo'tanike. Tse'layot te Noé, k'alal yak spasbel te barcoe, och ta tse'layel, kuyot ta sojkem sjol, melel ay ta yolil takin k'inal. Ban ya xtal te ja'ale, xchi te ants winiketike, como mayuk yilojik te ja'ale. Pero te Noé, jun yo'tan la sch'uunbe te smandar te Kajwaltike. Ja' yu'un te Noé ta banti Génesis 6, versículo 22. Te Noé la spas spisil jich te bin ut'il pasot ta mandar yu'un Dios, xchi te sk'op Dios ta banti Génesis 6:22. Te Noé, jun yo'tan la spas spisil jich te bin ut'il pasot ta mandar yu'un te Diose, la spas te Noé. Aunque ma la sna'be skuentail ta yorail, aunque mayuk yiloj te ja'al, aunque mayuk yiloj tulan ja'al te Noé, aunque mayuk nopol barco tey a, nopol mar tey a te banti la spas te barcoe, jun yo'tan la spas te Noé. Axan te jo'otik, hermanos, amigos, te yakat ta ya'iyel a mensaje ini, ya bal kach'uunbe te smandar te Kajwaltike? Bayel vuelta yal te ants winike: Ya to jpas ya'tel Kajwaltik a teme muk'onix ae, xchi te kereme. Ya x-a'tejon teme nujpunone, xchi. K'alal ya xnujpun yan vuelta, ja' teme kol te alaletik ku'une ya me x-a'tejon. K'alal kolix te alaletik yu'une, ma xju'ix ku'un, mamalonix, k'axix te tiempoe, ta skaj te aunque ay sch'uunel awo'tan kawal, pero mayuk bin ora a'tejat sok te sch'uunel awo'tane. La fe sin obras es muerta. Te sch'uunel o'tanil teme ma ba x-a'teje, chamen skuenta abi, mayuk skuentail. Bayel mach'a yal ay sch'uunel ko'tan, ya jpas ini, bayel bin yal, pero ni siquiera x-a'tej, ni siquiera stoy sk'ab ta a'tel ta ya'tel Kajwaltik. Tojon nanix a te ya yal te sch'uunej Kajwaltike, smulanel nanix a, ja' nax bajt ta banti templo, ts'inuk, lok' bal yan vuelta, mayuk ya'telul te bin ya spase. Ilawil te Noé, hermanos y amigos, a'tej me. Aunque ma la sna'be skuentail, aunque ma la yich'be skuentail, pero jich a'tej a te Noé. Ja' nix te jo'otik, hermanos y amigos a ini, a'tejanik me ta stojol te Kajwaltike. Aunque ma xana'be skuentail bin yu'un te a'tejan me te bin te ay te a'tele. Yakon ta k'op ini ta atojolik, ma jna' mach'a ya ya'iy te mensaje. Ma jna' banti ya xk'ot te sk'op te Kajwaltik yakon ta yalel ja'i tiempo ini. O yakon bal ta aw ta jochol k'inal k'oem. Mayuk bi spas. Teme jochol k'inal yakon ta k'ope, mayuk bi spas. Puersa ya xk'opojon. Ya kaltik bael te sk'op te Kajwaltike. Aunque mayuk mach'a mero ya smulan ya'iyel. Ma ba ya xkechajotik ta yalel te bin la yalbotik te Kajwaltik ta banti sk'ope. Ya jpuktik ta jalel, hermanos y amigos. Aunque ma jna'betik skuentail, ma jna'betik bin yu'un, ja'nax ya jpastik te bin la yal te Kajwaltike. Bin yu'un, hermanos. Como jteb xanix sk'an. Hebreos 10:37. Como jteb xanix ya sk'an te ya xtal te mach'a talel yak. Ma ba jalix. Porque aún un poco y el que ha de venir vendrá y no tardará. Nopol me xtalix te Kajwaltike, hermanos y amigos. Ja' bal te ya xtal te Kajwaltike, o ja' bal te ya xbojotik euke, te ya xway jbak'etaltike. Teme ja' te ya xway jbak'etaltike, hermanos, amigos, jichuk a, ak'a wayuk jbak'etaltik como a'tejotikix a ta stojol te Kajwaltike. Ja' wokol teme k'ax spisil akuxlejal, y mayuk bi la apas. Mayuk bi la apas ta stojol te Kajwaltike. Ya jna' te ay bi ka pas ta skuenta balumilal, ya xju' ka lej atak'in, ka lej acarro, ka pas ana, ya xnupunat, ay acafetal, ay ak'inal, pero me ine puro yu'un me balumilal, li'nix me ya xjil me ine. Ja' te a'tel ta stojol Kajwaltike, ja' te ya xmoj bael stukel k'alal ch'ulchan, yak atsob ak'ulejal ta banti ch'ulchan, banti ma ba xbajt ta elek', ni ya xlaj ta joch', ya xwe'ot yu'un tut chan te k'ulejalil te ay ta ch'ulchan stukele, ja' te a'tel ta stojol te Kajwaltike. Yan stukel te bin ay ku'untike, te jnajtike, spisil me ya xjil, yakuk xchamon ja'i tiempo ini, ja' xchamon ja'i ahorita ini. Spisil te bin li' aye ya xjil, te micrófono, te cámara, te computadora, te escritorio, te silla ya xjil. Yan mach'a ya xjukaj tey a, o te ma'uke ya xch'ayik bael ta basura. Te k'inal te banti we'one yan mach'a ya xnain tey a. Pero jiluk, mayuk bi spas. Jun ko'tan ya xbootik porque a'tejotikix ta stojol te Kajwaltike. Aunque ma kilojtik bit'il te ch'ulchane, aunque mayuk mach'a moem bael ta ch'ulchan a yalbotik bin mero yilel te utsilal ta ch'ulchane, aunque mayuk ba moemotik bal tey a. Pero la yal te Kajwaltike, ya me xboon ya jpasbeyex awawilik, a te xchie. Ya jch'uun te jo'one. Te jo'one ya jch'uun, ma xkil te ja'exe, pero te jo'one ya jch'uun te ay te utsilale, y nopol me xtalix te Kajwaltike. Como jteb xanix ya sk'an te ya xtal te mach'a talel yak. Ma ba jalix, xchi te Pabloe, ja' yu'un ma me sujtex ta patik. Ma me xchebaj awo'tanik, hermanos. Ma me xpejk'aj awo'tanik. Ja' yu'un. Estamos en el versículo 35. Hebreos 10:35. Ya sk'an te ya xkujch awu'unik skuenta yu'un te k'alal apasojikix te bin ya sk'an yo'tan te Diose, ya me awich'ik te bin yaloj te Kajwaltike. No perdáis, pues, vuestra confianza, que tiene una gran recompensa. Ma xch'ay, xchi, te sch'uunel awo'tanike, hermanos. Aunque ay awokolik ta sch'uunel te Kajwaltike, ja' me xku'untik euk abi. Ma ja'ukix yu'un te hebreoetike. Teme ay nix awokolik ta sch'uunel Kajwaltik, hay veces ay división ta banti jun iglesia. Hay veces ay labanel, ay tse'layel. Ay bin ya xtal ta jtojoltik yu'un te ayotik ta sch'uunel Kajwaltike, pero ma me xch'ay te sch'uunel awo'tanike. Como nopol me xtalix te Kajwaltike, o nopol ya xlajotikix bajel li' ta balumilali, ya xbojotikix y ya me kiltik te yutsilal te Dios te yaloj te Kajwaltike. Ayuk me smuk'ul awo'tanik, hermanos. Te mach'a toj yo'tan, xchi ta banti Hebreos 10:38, te mach'a toj yo'tan ya xkuxaj ta skuenta sch'uunel yo'tan. Yan teme ya sujt ta spat, ma ba lek ko'tan yu'un, xchi te Kajwaltike. Hermanos y amigos, te jayeb ayex ta ya'iyel ja' mensaje ini, junuk me awo'tanik hasta ta slajibal me. Ma me xchebaj awo'tanik ta banti yolil be, ta yolil ja' beel ini. Ayotik ta beel k'ojem, yakotik ta bajel ta banti ay te Kajwaltike. Jujun k'ajk'al te ya xk'axe, yakotik me ta noptsajel bajel ta yilel te bin chapal yu'un te Kajwaltike. Jujun k'ajk'al te ya xk'axe, ya xnoptsajotik bajel ta banti ay te Kajwaltike. Como jujun k'ajk'al yak me ta lajel te jkuxlejaltike. Ja' me wokol teme k'oat ta slajibal akuxlejal y mayuk bin la apas. K'axel mayuk awa'tel ta stojol Kajwaltik. K'exlaltik aba ya xk'oat ta stojol te Kajwaltike. Ma nix ba a'tejat a. Te ak'ulejal te la atsob li' busujilel ta balumilali, k'oat ta ch'ulchan y mayuk bin a'tejemat tey a. Ja' yu'un junuk awo'tan ta sch'uunel te Kajwaltike, ma me xpejk'aj awo'tan. La ka'iy te yalbon te jmamuch, la yal te jmamuche k'alal mamalix a, la yal: ay bin ya kalbeyex, kal nich'nab, xchi. Teme ch'ay te jpensare, teme ma jna'ix k'inal bit'il bojone, teme juch'on ta chamele, ya jk'anbeyex jun favor. Ma xawik'onik bael ta banti ay te jtsak k'abaletik, banti ay te brujoetike. Teme chamone, chamukon, ya xboon sok te Kajwaltike, xchi te j-abuelito te jmamuche. Jich te ja'exe, ma me xchebaj awo'tanik ta último momento, tejk'an abaik. Jich apasik te bit'il ya spas te jun soldado ta banti yorail te Edad Media sbiil. Como te nameye mayuk te tujk'etik, te mero lekil tujk' yu'un te guerrae. Mach'a xbajt ta guerra te soldadoe, ya stsak bal junax espada yich'oj bajel, junax espada. Mayuk tanque de guerra, mayuk avión, ja'nax espada. Xbajt ta guerra te soldadoe. Como ya sna' te ya xbajt ta guerrae, repenta ma sutix talel, ja' yu'un ya slap bajel lek sk'u' te soldadoe. Buen chapal, buen tesbil sjol, buen lek zapato slap te soldadoe, porque ya sk'an ya xlaj en honor, ma ba ya spejk'an sba ta stojol te skontrae. Jichotik te jo'otike, aunque nopol xchamotikix, aunque k'ax sk'ux te lajele, aunque k'ax tulan te problemae, pero ya jtejk'an jbatik, ya jch'uun te Kajwaltike. Aunque pisil te yantike ya sujt ta spatik, pero te jo'one ya jch'uun te Kajwaltike. Teme chamotike, ya xchamotik, pero jch'uunejtik a te Kajwaltike. Ma me sujtex ta patik, hermanos. Ma me sujtex ta patik. Ch'uunaik me ta lek te Kajwaltike. Ja' me xkuxajex abi. Aunque ma xana'beik skuentail bin yu'un te ta k'ual ta pasele, ja' me xana'ik te ja' sna'oj stukel te Diose. Sok ma me xch'ay ta awo'tan te mero k'uxat ta yo'tan te Kajwaltike. Ma xpejk'aj awo'tan, abeya me yipal, ma me xiwat, nopol me xtalix te Kajwaltike. O nopol ya xway abak'etal y ya xbajat sok Kajwaltik. Yan to vuelta, hermanos. Puedes seguir escuchando más reflexiones en Facebook, Sami Chikoj, en YouTube, Sami Chikoj Oficial, y en Instagram. Hasta la próxima. Dios les bendiga.